Chudobne dziecka i Dzieciōntko. A śniyg ciyngiym suł rōwno, cichuśko i coroz barzij go było wiyncyj, choby cołkie Pnioki byli ôbciepane pierzym nikej po szkubackach. Ćma. Ino nasz kościōł Józefka ôświycōno choby we faszyng. Rōncz pogaśli już lampioki na cestach. Ficywiert szałfluje śniyg, a jego staro suje z kibelka rzawe hasie. Cosik sie tyrpie i lekuśko zgrzypi. A dyć ustōń, diosecki najduchu, sie wiertać, fyrtać i roztopierzać. Ale kej jo już blank do imyntu przeziōmbnōł. Toż eknij sie barzij do Znojdka, mogesz sie jeszcze decko ku niymu szibnōńć, pra? Przeca ôn je gorōnciejszy i zdziebko sie jeszcze ôgrzejesz. A dyć nynej jeszcze krzynka. A wiela je, kej bydzie rano? Cicho bydź, niy jamruj, niy wajej. Już sie zaś ich majtać na wszyjske zajty. Przeca niy ma jeszcze pōł 8, bo we Józefce niy glingali, jeszcze gloki ich tam niy respektowali. Widzisz? Briwy, cukrowe dziamble tyż ci jeszcze kimajōm. Ino te dioseckie glapy ci już kracōm i kracōm. Maryjka, ale mie sie chce jechać, spać mi sie chce i mōm głōd. Utropienie ze cia, Hanysku, i ôstuda. Podwiedź se tak gōle gōmy, to je bździnka lepszyj tyn ziōm strzimać, a i Znojdek tyż je se miejsko błechōł. No ale kej mi sie chce i tela. No to sztargej, no to sztargej, gibej sie wartko nazōd. Ino dej pozōr, coby cie fto niy uwidzioł. Zawrzyj sie i trzimej Znojdka za sznupa, coby fest niy harusiōł, bo ftosik sie sam jeszcze kole naszego chlywika pelōnce. No i pozōr. No, już poszoł. Poskludzej jeszcze te lumpy do szachtli, a jo genau skukōm rez i zogōwek i ta staro deka, coby nōm jōm fto niy habnōł, jakisik haderlok abo szmaciŏrz. Dobrze, że łōński tydziyń żech znodła ta kraciato deka na hasioku, bo by my terŏzki na zicher zamarzli. I zaprzyj jeszcze na ôstadek sztangōm te dźwiyrze. A co bydymy, Maryjka, dzisiŏ bez cołki dziyń robić, co? Dej pozōr, Hanysku, dzisiŏ je Wilijŏ. Muszymy sie zwyrtnōńć i tak wszysko zrychtować, coby i my mogli pofajrować. Miarkujesz? Ôblyc tyn dubel, chociŏż ci je za srogi, cypelmyca na palicy, a idymy wroz na Haldenstela, na nowyj, tam na Haldenstela banki, tam je rozhajcowany koksiok, to sie nojprzōdzi ôgrzejymy. A możno i po drōdze co idymy do jodła na hasioku, ludziska tela na Gody naforantowali, że cosik ejm sie tam zawnie zgiździ i muszōm wyciepnōńć. No ale, Maryjko, a co to je Wilijŏ? Uwijej sie, a jŏ ci byda niyskorzij ô Wilijŏ rozprawiać. Ech, kejsik dŏwno tymu, kej jeszcze mamulka niy siedziała we hereszcie i żōł nasz tatulek, to my tyż sprŏwiali Wilijŏ. A Wilijŏ to je nocka, kej Pōnbōczek, maluśki Jezusek, Dzieciōnteczko, prziszło na świat. Beztōż ludzie durś sie radujōm, bo ôd tamtego casu je już luń lepszy na tyj ziymi. Je, ôbejrzyj, żymła, i to je z kejzōm. Musi jakiś głos beztwiōny choć pod wyciepiym do hasioka, bo dzisiŏ je post i nićko sie tela i tak jakby kożdŏ niedziela, a Znojdek tyż ci już tam cosik losia wyszmuknōł. Pojŏdeś, ôgrzołeś sie deczko, idymy na torg. A skuli czego, Maryjka, po jakimu? Przeca dzisiŏ je pyndziałek, a torg je wdycki we strzoda abo we sobota. Ja, mosz prawie, ale dzisiŏ handlyrze tyż jeszcze sztandy zmajslowali, kejby fto tak co przepōmnioł kupić, abo musioł cosik zrychtować na hip tref, abo tyż na ôstatni drike. My tyż, Hanysku, musimy sie drap uwijać, coby wszysko genau nazgłobiać, coby nōm tyż na ta Wilijŏ stykło. Kej ino blank tyn cołki torg przesznupiymy, wyfechtujymy, to niy bydzie ci nōm za knap. Piluj ino, Maryjka, a tamdy ci styrcy jakosik ôberzniynto chojna, możno jedla to bydzie, bierymy jōm. No przeca, a tyż jeszcze ku tymu we pōcince ôstali dwie glaskugle, deczko strzaskano szpica i szczybno keta. Po świycki to se pōdymy jeszcze niyskorzij na kirchhof, a jakigo harynka abo reskapera ufechtujymy ôd tego zabranego handlyrza. I tak Maryjka, Hanysek, Znojdek łamzili bele kaj, sznupali, zgłobiali, ale wszysko przikluzyli do swojigo chlywika na placu wele klopsztangi. Dwie przezdrzałe apluzyny, pora kobylōnków, ćwiertka margaryny, wyfechtowano szekulada i pora bōmbōnōw, sztyry stare żymły, ôbrzynki wusztu, biksa harynkōw we tomatach i take tam bele co. A i chojna tyż już ci mieli. No i poklechtali sie jeszcze na smyntŏrz, coby pichnōńć jakeś świycki. „Maryjka, padosz, iże tatulek kipnōł, je umrzity, a po jakimu niy mŏ sam jakigo grobu?” „Hanysku, ôn niy kipnōł, ino sie sōm hangnōł, bo kej go wyciepli ze werku, na sztymplu za elbra niy poradziōł wyfutrować naszyj cołkij familije i beztōż go niy dali pochować, ino spalili pod płotym.” „A godałaś, Maryjko, iże pierwyj to my tyż mieli Wilijŏ, nikej insze dziecka. Na isto my tak mieli, ja?” „Ano mieli my, mieli my, Hanysku, no ale kej niy stykło tatulka, mamulka zaczła słepać gorzoła, scharzyła sie, rojbrowała, a jōm mynki zawarli we hereszcie.” Ale ty mi niy spōminej ô tym, bo mōm srogi jankor, jeszcze sie tutaj ôdbeca ze świtōm. Bydź rod, bydź rod dzisiej, że mōmy sam do kupy, my sōm jeszcze razym i niy sōm my we ôchrōnce, abo kaj, we jakimś dōmu dziecka, abo co. I mŏ być gryfnie i godnie jak kaj inny. Wejrzyj se, Maryjka, wejrzyj, piyrszŏ gwiŏzdka, uwidziołech bez ta nuta we dźwiyrzach. Dej pokōj, Hanysku, tam styrcy naprany Lojzik, kery luchnōł przi Wiliji pod charynka i kurzi terŏzki cygareta, żŏdnŏ gwiŏzdka. Niy możymy mu dać skŏzać, że my tukej sōm i mōmy srōmate, bo srōmate, ale zawdy jŏdło dlŏ nŏs i do tego znojdka tyż. Jeszcze nōm sam co na zgłowi wyszykuje na ôstuda i bydymy mieli Wilijo forbaj. A śniyg suje, ino już niy je taki bioły, nikej sie wydowoł. Ajscapy zamarzli na rułach ôd familokōw, szandy naôbkoło błyszczały i szkliły sie we izbach za gardinami jedle. Na ôknach prziflostrowane byli roztōmajte barzoły, glaskugle. Mikołoje bardzij choby we amerykański Halloween, a niy nasze Dzieciōntecko. Tam, kaj ci ôkna byli ôzewrzite, we lufcie wōniało grzybiōnkōm, parszczōnym kaprym, makōwkōma, piernikōma, inkszymi wilijnymi maszkytōma, zaś ze po niyktorych ôkyn idzie posłuchać kolyndy, chociŏż take jakeś inksze, cudze, amerykańske, choby naszych ślōnskich, polskich już niy wszyjske pamiyntali. Niy nastykło starkōw i starzykōw, kerzy poradzili gryfnie śpiywać nasze śpiywki. A nasze te dziecka i znojdek naćkali sie, cym tam mieli, wleźli pod deka i po cichuśku powiskali se Cicho noc, abo Lulejże, Jezuniu, i hnet tyż by jej śnik chyciōł. Słuchej no, Handzlicku, już glingajōm gloki na pastyrka. Możymy zŏjś do Józefki, pokiel kościōł bydzie jeszcze prōżny, pokiel klosztorne panny i Antek Pikulik jeszcze niy wachujōm i jeszcze je ćma przi ôłtorzu. A jŏ niy chca, tam je ziōmb, tu pod dekōm i przi znojdku niy ma ci jeszcze tak nojgorzij. Niy fandzol, niy fandzol, idymy. Przeca we kościele hajcujōm, je fol ludzi, kożdy dycho, niykerzy gorzołōm wysłepanōm pod słōnego charynka, ale idzie we tyj chorbi strzimać. I ôbejrzymy se maluśkigo Jezuska, Dzieciōntko, kere terŏzki we ta szykowno noc sie urodziło. Poszli. Ino dej pozōr, musimy tego naszego znojdka przikrymplować, prziknutlować ci do gelyndra przi słodach kościoła. Wejrzyj se, Maryjka, wejrzyj, kuknij sam, tyn Jezusek, te borajstwo wrazili do takij betlyjki go, wrazili ci go do takigo grodka na siōnko, a kole niego ejzel, kalymba, kerzy dychajōm na niego, coby niy uziōmbło, już miarkujesz, po jakimu wszyjskimu przajōm. Bo ôn ci tyż spokopiōł, iże ludziōm niy je nojlepszy na tym świecie, na kery go Pōnbōczek Ôjciec posłoł. A ôn usłuchliwie niy wybiyroł jedwabnych zegłōwkōw i damastowych sztepdeczkōw. A bali pojedzōny to je tyż ino bez to, iże go pastuszki niybożōntka nafutrowali, cym mieli, mlykym, ôscypkōma i take tam jeszcze ftoś niy miōł. A iże to Pōnbōczkowy synek, to niyskorzij i krōle ku niymu sie przikwanckali, Handzlicku. I ty tyż niy mosz co wajać i labiedzić, bo Boże Dzieciōnteczko tyż niy miało ci przōdzi blank letko. Pastyrka była ci richtig szykowno, ôrgany grali, ludzie śpiywali do kupy ze farorzym, aże niysło sie do samiuśkich Łogiewnik. Dzieciōntko sie narodziło, doczkali my se godu. Przybieżeli do Betlejem pasterze. Dziecka zycniynte kole hajcōnga doczkali, że wszyjske wyjdōm, aże cołki kościōł bōł prōżny i podwiyl same niy kipnōm, przoć bydōm maluśkimu, kery tyż bōł zziōmbniynty i mioł głōd nikej ône dzisiej. A wele Józefki kulwitoł sie sōm, możno jakiś, jakoś i cyntla za zojlōm już wysłepoł, kery pedzioł bōł tak do swojij staryj: „Kuknij se ino, co za ludzie, blank bez serca, na taki ziōmb i ćmok tego maluśkigo psioka prziknutlować do ôkolnika. I to we świynta, skoranie boskie na takich, abo chocia jako sztrofa. Niy masz tam jakigoś szucmana?” Na ôstatek dziecka porzykali mamine rzykanie, takie, wiycie: „Niy gorsz sie, Dzieciōntko, na twojich rōwniokōw, bo niy majōm ciepła starych familokōw. Niy zawiyrej ôczek, ty Bożo dziecino, wszyjske cie proszymy, przijdź sam do nos ino, zarozki se ôddychniesz w betlyjce na sianeczku, my ci zaśpiywōmy, śpij, Boży syneczku”. A śniyg dur suje i suje, je coroz cichszy i zdowo sie, iże aże ôd Kosmalowych rybnikōw bez pole, bez ôbalōny sztanwerk ze Kościuszki, bez familokowe place ze chlywikami, klopsztangami, bez gōry, kaj na Gody niy ôstało żodne pranie, pod zamarzniyntymi ôknōma stary utopek po ćmoku wisko swoja kolynda. Nynej se, Dzieciōnteczko, moja perełko, nynej, umiłowane moje pieścidełko, nynej se, Dzieciōnteczko, nynej se, nynej, a my mu, Hanysku, kolynda zaśpiywej. Nynej se, Jezusku, nynej se, nynej, a ty mu, Hanysku, gryfnie zaśpiywej. Śpiywej mu po cichuśku, mały Hanysku, ô gwiŏzdkach, co wysoko na niebie błyscōm. Śpiywej mu, Hanysku, przeca ty umiysz. Śpiywej po naszymu, ôn cie rozumie. Śpiywej mu, Hanysku, przeca ty umiysz. Śpiywej mu po ślōnsku, ôn cie rozumie. I to by możno było tela skuli Wiliji, a ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.